Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, l'artiste de cette semaine est un Réunionnais. Il habite La Réunion. Il est venu voir à nous aujourd'hui, ici même dans les studios de Kanal Austral. Nou na le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un ke bann jenn marmay i èm bien. Li apèl Shadows Killa. Pa bezoin konèt son non, lé ékri si son t-shirt isi, Shadows Killa. Koman i lé, Shadows ? Ben, lé la mèm, la mèm. Mé i fé bizar apèl aou Shadows, parske Shadows, sé vréman in trik an anglé, sé le noir, sé le spectre de la nuit. Sé in lonb. Sé in lonb. Voilà, voilà, voilà. É Killa, si on lève le A, kill, sé tué, sa tue, sé in tueur de démon, koi. Sé in killer sur le microphone. Ah, dakor, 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 dakor. É ou fé de la mizik, du dancehall ésansièlman, ou ot shoz osi ? Non, mi éséy de varié in maksimòm. Ouais, ouais. Donk, mi fé in ti pé de seggae, reggae. Ouais, mi éséy varié, toush in ti pé a tout, koi. Dakor. Mi rès pa fiks sur, ouais, ouais, é mé apré, la baz, sé dancehall. Mé la baz, sé dancehall, puiske la, si ou lé artis de sèt semèn, sé parske ou na in morso i apèl Pran. Sé sa. Hein, ke nou va tourné in ti pé de tanzantan la shé nou sur Kanal Austral. É se morso-la, la, sé in vré dancehall. Voilà, sé sé le dancehall pou dansé, konm i di, hein. Voilà, sé dancehall. Ah oui, dancehall la kour, dancehall lokal. De tout fason, mi pans ke la pankor invanté le dancehall love, hein. I égzis pankor. Non, le dancehall, sé plito, voilà, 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 in pé hard, on va dir. Pardon. É la shanson, la mizik, la ariv aou koman sa ? Alor, la mizik, ben, apré, moin la été influansé. Dopi anfan, an fèt. Dopi anfan, moin na lé gran frèr, lé gran sèr, i ékout la mizik, i ékout rap, i dans. Donk, a la baz, avan de shanté, moin té dans. Té dans in pé, ouais, ouais, in pé hip-hop, on va dir. Donk, voilà. Donk, parske lé gran frèr i dans hip-hop, ben, ou vé fé parèy. Ouais, ouais. Ou voi ? Donk, voilà, la parti de la. É apré, moin la dékouv Village Jeune. Moin la dékouv Village Jeune, é la, Village Jeune du Chaudron ? Chaudron, voilà. Hein, donk, tou lé vakans, é ou koné, moin, sé moin la konstrui le Village Jeune, hein. Dakor. Ouais, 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 ben, na kèlk zané de sela, an se moman, hein. Ouais, ouais. Le mond lé pti. Ben, voilà, exactement. Voilà. Donk voilà, donk moin té voi Kazal a lépok, té anrojis bann gars, é a fors de rogardé, ben, lanvi la pran amoin, donk ma testé. Ouais, ouais. Donk lé parol, navé pa tro a lépok, mé le flow té la. Ah ouais. Navé le flow, sé déza sa. É le flow, kan ou parl de flow, sé koi sa ? La, langaz, mi konpran pa tro bien, hein. Non, alor, le flow, le flow, sé latitid pou shanté, ouais, ouais, ou shant dan le tan. Voilà, par égzanp, ouais, ou shant rap, ou shant dan le tan, ou koné kan i fo rantré, et cetera. Sa té déza la. Malgré lé parol té in pé fay-fay, mé apré, a fors tan pèrfèksioné, donk, voilà. Ouais, ouais. Hein, é la mizik dèrièr tout sa, sé koi ? Sé dé ridim ke ou té rékipèr a droit a gosh, oubien sinon, ou dan dé beatmaker, té fabrik vréman ? O débi, ou té rékipèr mizik, parske avan, é mi parl avan, i fé lontan, mi parl sa de 99, konmsa la komansé. Ouais, ouais. Donk la, o débi, té vol in ti pé lé ridim a droit a gosh, konm tout le moun té fé. Mé apré, o fil du tan, ben, ou la rankont dé pèrsone ki konpoz, et cetera. Donk, ou travay avèk zot. Dakor. Donk, ou na DJ Go, ou na Rodrigue Turlé. Apré, o fil du tan, ou la rankont Def Prod. Apré, ou na osi Melvin Amazing, mon ti bofrèr ke mi big up an pasan, sé li la konpoz ma dèrnièr shanson, Pran la. Ouais, ouais. É ma travay osi avèk mon kouzin Soundbox 974, ouais, ouais, Monsieur MS Prod. É MKS osi. Avèk MKS osi, in ti pé. Na déza la komansé an 2000. Nou la sort in album, amoin, MKS, avèk in ot ti konfrèr, dan le tan nou té fé raga, ouais, SMC. Nou la fé sort in album, Belote Rebelote, é an 2003, nou la fé sort in ot album, le tit Maëva, ke la bien tourné dayèr, avèk mon konfrèr MKS, ke mi big up an pasan. Dakor, alor, ouais. É sa, sété la mizik pou, donk, tout sé pèrsone ki ékrivé in ti pé la mizik pou ou konmsa. É tout sé tèks-la, tout se bann tèks ke ou shant, tout sa, sa sé ou dirèkteman, oubien sinon osi ou na kèlk pèrsone i ékri in ti pé pou ou ? Non. Non. An fèt, sé linspirasion ki vien. Ah ouais, ouais. I vien konmsa, kan ou ékout in mizik, ou ékout in mélodi, ben, na in refrin, i vien. É just pou lé jan ki rogard, oui, la, ou ékri dabor, ou mèt le ridim dési apré, oubien ou pran le ridim é ou éséy d'ékrir sur se ridim-la ? Alor, an fèt, défoi, koman ou fé, ou ? Lé dé. Lé dé ? Ben, mé la plipar du tan, le ridim dabor. Le ridim dabor. Voilà, la mizik, lé parol i vien apré. Dakor, alor, hein. Sé pou sa ke lé pli fasil de fé préparé in ridim par kèlkin d'ot, parske de tout fason, kan ou lé shantèr é kan ou lé kèlkin, konm ou lé dan la mizik dopi lontan, é pé dan ninport kèl ridim, ou gingn fé mèm prèsk a la limit in inprovizasion dési. Koman ou pé dir sa, kan ou fé in ti inprovizasion sur in ridim konmsa la, in ti freestyle. In freestyle, voilà, mi atann rod le non, in freestyle la. Donk sa, sé dé shoz ke ou lé kapab, par égzanp, hein. Ouais. É ou lé kapab de pasé donk du dancehall konmsa, du raga osi, hein. Ah oui. La, a du reggae. Ouais, raga ou reggae, ah ouais, ou mèm rap. É sé troi tip de mizik la, sé troi tip de mizik in ti pé, kom on diré, kom mi èm bien dir, kontestatèr, sétadir sé dé mizik ou si ou na in nafèr pou di, ou vien shanté, si ou na pou rien pou di, vo mié ou shant pa. Voilà. Ou éksprim osi la mizik. Voilà. É dayèr, se morso Pran, ke ou sa fé pou nou dan in ti instan la, kosa i éksprim ladan ? Alor, an fèt, le morso, néna le refrin, la manièr i lé, i di aou, kontan ou pa kontan, pran. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Sa ankor in kozman kouyon sa, non ? Pa tout à fait. Apré, mi parl pran, mi parl de la shanson. Mi di, sé dancehall konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Pran. Ouais, dancehall konpétan. Ah, ouais, ouais. Ékout, sak mi fé, sé ke Richard la fine pré, la fine kal in son laba, hein, é va donn aou in mikro, in not mikro, hein, épi sak nou fé, sak mi sava, mi lès aou la plas, mi anlèv lé shèz, mi anlèv tout, parske pou fé du dancehall, i fo de la plas, parske, ou va dir amoin konmsa, ou té in dansèr avan tou, hein, bin, aou in ti kou. Lé bon ? Pa de problèm. Lé paré ? Pa de problèm. Alé, si Richard lé paré, nou lé paré osi. Alé, a tout de suit alor. Largué. Listen that massive. Ah! Rivière Saint-Louis in the place. Big up Melvin Amazing à la prod. Bad combinaison, Shadow Killa, Melvin Amazing. Ah! Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Asiz dan mon koin, trankil, moin la pankor zité. Koman de si ritim la, mi sa dégainé, mi débark an secret. Kan pèrsone i atann pa, mi déboul, mi débal. Kom in atanta, balans in potion mazik pou tout bann poush pa. Balans in brand new pou tout lé gamin djéka. An pasan in ti big up pou Mèl Rékol Selecta. Li la pou fé blok mon tèt avèk son bad ritim la. Li donn amoin la fors, rann amoin ankor pli féros. Dési in bad ritim, la mi pran zot kot. Tèl la i travay prop, pran, pran. Tèl la i travay prop, pran, pran. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Mi sava ou an dancehall oubien an ragamuffin. Mi dégras mon kod vokal, la mizik sa mon vitamine. Mi konsom ali night and day. Ouais, mèt le ritim na brilé. Ouais, si ou lé pa kapab, mèt aou dési le koté. Pa bezoin ou kas tèt, la relèv lé asiré. Mi konsom ali night and day. Ouais, mèt le ritim na brilé. Ouais, la zénès lé motivé, lé frèshman débarké. Le kor i sonn, le kor i demann pou kasé de la bonne vibe. Mi débal, sa sé in atak vèrbal. Si out kèr lé pa solid, sa fé mal out mantal. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Apré le tan, gard dèrièr, okip mon kamarad. Mi fé mon travay, mon freestyle an rèstan si lé ray. Mi tienbo dièr, mi tienbo for pou pa ke mi déray. Donk oblizé o mikrofone, mi viz, mi mitray a la min la. Shadow Killer, ou koné koman i lé kan i lé anklanshé. I mèt tout le bann vot, le bann bati an danzé. O mikrofone, Shadow Killer, sé signé danzé. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Kontan, pa kontan, pran. Kontan, pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan, pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan. Lé gratuit, lé pa péyan. Ébin, nou revoila, hein, transpir in ti pé, fé transpir in ti pé. Ah, bin, nou na labitid, nou, dizon, hein. Labitid, labitid. Ouais, ouais, ouais. Ouais, la, an aksion konmsa la, bin. Ouais, ouais, ouais. É ou di amoin, ou té fé la dans, apré ou la fé o shan, mé la dans la touzour été la mèm, hein. Ah, i pèrd pa. Ouais, ouais, ouais. Lé ti baz, lé baz la ankor la. É dan la po sa. Hein, é dan kèl domèn zot i ariv a éksprim azot dan sa la mizik la ? Èske na dé sèn isi a La Rényon ousa zot i ariv a alé fé dé sèn an fézan de dancehall, oubien sinon sé dan lé boit de nuit, zénéralman, oubien sinon zot i éksprim azot koman, ant zot, ant pot, shé dé privé, ou koman ? Bin, tout sa. Tout sa ? Soi avèk lé pot, soi mi sava anrozistr shé mon kouzin Soundbox, oubien mi sa anrozistr shé MKS, oubien mi sava shé Melvin Amazing. Na touzour, oubien mi sava o Mac, shé mon kouzin Josué, Revolution Prod, big up. Voilà, donk, voilà. Nou i anui pa, nou, na touzour a fèr. Voilà, le gars i pé téléfone amoin, i di : « Tiens, moin néna in ti riddim la, si ou vé intérésé, pasé. » Voilà, nou ariv. Apré, i ariv osi ke nou shant dan lé fèt de kartié, o diskotèk osi, i ariv. Donk, voilà. Dakor, alor, de tout fason, sa sé in mizik ke de pli an pli nou artrouv dan lé diskotèk, hein. É si nou parl in ti pé de le dézièm kou de kèr, si ou vé, pou la mizik, le reggae, hein. Ouais. Ouais, ouais. É le reggae, la, lé arivé pli tar, oubien sinon té la dopi tré lontan, i somèy dopi tré lontan ? Non, reggae, tré, tré tar. Tré tar ? Ouais. É kosa la fé ke, a in moman doné, ou la di, sa shant in ti pé de reggae ? Bin, an fèt, lé sinp. Mi èm bien l'instrumental, ouais, kan lé roots, sirtou, la fason la batri i tap, la fason la bas i zoué, é, ouais, i atir amoin sa, donk, ouais, voilà. É ou ariv a ékrir fasilman osi pou du reggae ke du dance floor ou du raga. Oui, apré, reggae, sé pli bann tèks konsian, tu vois. Ouais. Bon, voilà. Dakor, hein. É i paré k'ou néna bonpé zafèr pou di, hein, a shak foi ou gingn in kou de kong, ou néna in afèr pou di. Voilà, donk apré, konm i di, la mizik, sé in moiyin d'èkspresion. Ouais, éfèktivman. Donk voilà, donk profit pou pas dé mésaz. Voilà. Dakor. É an parlan de mésaz, hein, konm ou lé a la télé isi avèk nou sur Kanal Austral, ou koné, si ou néna in ti mésaz a fèr pasé, sé in pé le moman la isi, parske kan ou lé lartis de sèt semèn la, hein, zénéralman, i voi zénéralman touzour lartis dovan, an avan, hein, mé i voi zamé sak i pas a larièr. É tout sak i pas a larièr, sé osi in gro travay lé fé par d'ot pèrsone, eh oui, ke lé dan lonb, in ti pé konm le Shadows, la, sé sa, in ti pé dan lonb. Sé sa. É sé pétèt lokazion zordi de, si ou néna in ti pé, de remèrsié in ti pé sé jan-la, non, ki travay avèk ou. Ba oui, ma fine sit zot non talèr. Ouais, nou néna Mister MKS, ke nou salu, néna Soundbox 974, le label Goléo, néna Mister Revolution Pro, Josué BDH, o Mac, néna mon ti bofrèr Melvin Amazing, li i fé in gro travay, sé li mon ti beatmaker. Donk voilà, big up tout bann gars la, koi. Dakor, voilà, i fé in bon travay, hein, respé. Voilà, nou tien bon nou lak pa. Ok, super, alor. É in album déza an préparasion, oubien sé in projé, oubien pa du tou, pétèt osi, parske mintnan, lalbum, li komans a èt dématérializé, donk, sé sa. Donk, lé an réfléksion, parske konm di ou mèm, lalbum, la, li disparé de pli an pli. Donk, lé pa inposib. Lé an réfléksion. Dakor. Mé lintansion lé la, lé projé lé la. Dakor. An tou ka, néna in shoz ke sa zot i fé bien é ke zot i èm fé, sé limaz. É sé a travèr lé klip ke zot i fé, ke zot i ariv a éksprim azot via le piblik. Sé sa. Hein ? Sé sa. Donk, é bin, sak nou va fèr, sé dan in ti linstan, nou va kit anou la, épi nou va finir avèk in klip ki lé le klip de la shanson k'ou la fé talèr. Pa de problèm. É Pran. Ouais, morso, sé sa, hein, Pran. Pran le morso, hein. Ouais. Alor, si par égzanp, néna dé prodiktèr ki rogard anou, konm néna bonpé ki rogard anou, ke la bezoin fé dé ti sèn, é pétèt sé lokazion osi, é mèm dé gran sèn, sé lokazion osi de fé dé zavan-promièr avèk dé jan konm zot ki démar é ki èm la mizik konmsa, ou karéman dé sèn antièr. Ouais, bien sir. Koman i fé pou zoinn aou, koman i fé pou kontakt azot, hein ? Ba, déza, zot i sava sur ma paz Facebook, konm tout le monn, hein. Zot i tap Shadow Killa 974. É la, zot néna aksé a tout mon program, mé klip, mé nouvoté, voilà, mon parkour, koi. Dakor. É sinon, bin, zot i sava sur Instagram, parèy, Shadow Killa 974. Ou sinon, zot i apèl amoin, 06 93 93 60 33. Dakor, alor, Richard la ékri desou le niméro de téléfone la. Voilà. Ok. An tou ka, mèrsi bonpé. Voilà. Hein ? Sa i fé anou plézir zordi de resevoir Ouch é Shadows Killa. Sé sa. Mèrsi azot. Hein ? Non de sèn. Apré, i di an Shadows, sé an anglé. An kréol, sé Shadow Killa. Shadow Killa, alor. Bin, ékskiz amoin, Shadow Killa. Shadow Killa. Ah, non, laksan anglé. Ah non, pa ditou. Laksan kréol, moin, bin, nou artrouv. Shadow Killa. Mi fé zis in dèrnié ti koukou, moin la oubli bann la, lé dansèz ke la dans pou moin dan mon klip, Tropical Dance. Big up azot, mèrsi pou le travay. É voilà, é mèrsi aou, mèrsi Kanal Austral, mèrsi tout lékip. Mèrsi pou le travay ke zot i fé, donn la fors lé zartis La Rényon. Kontinié konmsa. Dakor. Trè bien, mèrsi. Mèrsi bonpé. Nou rogard tout de suit le klip Pran. Pa de problèm. É nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision, nou, de l'artiste de la semaine. Ok, pa de problèm. Alé, à bientôt. Listen that massive. Ah! Rivière Sainte-Lucie in the place. Big up Melvin Amazing à la prod. Bad combinaison, Shadow Killa, Melvin Amazing. Ah! Pour Dégainé, mi débark an secret, kan pèrsone i atann pa. Mi déboul, mi débal, konm in atanta. Balans in potsion mazik, pou tout bann poush pa. Balans in brand new, pou tout lé gamin djéka. An pasan in ti big up pou mèt rékolt sélèkta. Li la pou fé blok mon tèt avèk son bad riddim la. Li donn amoin la fors, rann amoin ankor pli féros. Dési in bad riddim, moin la mi pou dé zot kot. Tèl la i travay prop, pran, pran, tèl la i travay prop. Pran, pran, kontan pa kontan, pran. Kontan pa kontan, pran. Alé, pran, kontan pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan, lé gratuit, lé pa péyan. Kontan pa kontan, pran. Kontan pa kontan, pran. Alé, pran, kontan pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan, lé gratuit, lé pa péyan. Mi sava ou an dancehall oubien an ragamuffin. Mi dékras mon kod vokal, la mizik sa mon vitamin. Mi konsom ali night and day. Wé, mèt le riddim na brilé. Wé, si ou lé pa kapab, mèt aou dési le koté. Pa bezoin ou kas sou tèt, la relèv lé asiré. Mi konsom ali night and day. Wé, mèt le riddim na brilé. Wé, la zénès lé motivé, lé frèshman débarké. Le kor i sonn, le kor i demann pou kasé de la bonne vibe. Mi débal, sa sé in atak vèrbal. Si out kèr lé pa solid, sa fé mal out mantal. Kontan pa kontan, pran. Kontan pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan, lé gratuit, lé pa péyan. Kontan pa kontan, pran. Kontan pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan, lé gratuit, lé pa péyan. Apré le tan gard dèrièr, okip mon kamarad. Mi fé mon travay avèk mon freestyle an rèstan si lé ray. Mi tienbo dièr, mi tienbo for pou pa ke mi déray. Donk oblizé o mikrofone, mi vizib, mi mitray a la min la. Shadow ki la, ou koné koman i lé kan i lé anklanshé. I mèt tout le bann poté, le bann bati an danzé. O mikrofone, Shadow ki la, sé signé danzé. Kontan pa kontan, pran. Kontan pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan, lé gratuit, lé pa péyan. Kontan pa kontan, pran. Kontan pa kontan, pran. Alé, pran. Kontan pa kontan, pran. Sa sé le son konpétan, lé gratuit, lé pa péyan.